Sing di mana kurangnya aku. Hmm, hai bebem so nih. Long. I was living my life for so long. What's up, ketemu lagi kita Canjai di konten reaction nang hungang. Ya kalo lih, kayapa buhanmu habar di sana? Bagus aja kalo lih. Maksudku kan kita nih kan musim hujan kaytu nah. Lalu muda apa habar? Iya kan maksudnya musim kawin lo kalo lih. Bang, bang, kenapa pian muda bahagia banget, Bang? Kada, kan aku nih muda ada jua sedikit memendam rasa. Cuman ya dibahagiakan ai di hadapan bubuhanmu, ya kalo lih. Buhan ikam di sana kan muda lapah sudah datang begawi, datang sekolah, kan? Jadi kada pantas aku tuh muda bilanya sadih di hadapan bubuhanmu. Oke. Ya oke deh kawan ya, kita kada banyak bacot ya kalo di opening ini, kita langsung ke videonya ya kalo lih. Ih, kenapa-napa buhan ikam kirim banyak, muda banyak banget tuh nah. Kada sabar lagi aku handak menonton ya kalo lih. Iya, oke, let's go. Nah, menangis kenapa nih ketika doi pas lagi kangen. Ah. Eh, kamu temenin aku mau nggak aja? Nggak usah video call-an sayang, aing meluncur sekarang. Nah, no, nah, dewe sayang aja. Muda laju pada truk kan, han. Buhannya di sini kan muda, oh, tahu ai aku. Mudanya tuh nyaman nih, baisi bebinian kaytu nah, han. Muda minta kawani nih guys. Ayo pang kawan dicacariakan anu abang kawan nih nah. Muda bebinian nang kaya ini kan, han. Jadi kawa kita muda anu kaytu nah. Oke, next. Nah, lih. Nah, nanti. Bucin di sini. Heh, goblok. Ah, kawan. Ah, cil warung. Ah, satu matanya videonya. Ih, warungnya di mana ini lah? Han, anu nah, penjaga warungnya muda. Barokokan kita nah. Diingat lagi aku eh, malikit rokok. Buhan ikam likit jua di sana lah. Jangan muda nang jihi-jihi wara. Ganal barang acil anu nih, acil aja anu warung, nih nih ada nah sukut nih galon ganal nih nih nah, ih ya. Tambah lagi. Kak, spill dasternya beli di mana? Jadi aku ngeliat komen tuh kayak banyak banget yang nanyain daster aku, jadi pada salfok gitu. Iya, salfok banar. Ini tuh bentuknya kayak gini ya guys. Ada sedikit terbuka. Iya. Buka di sini ada kerutan di sebelah belakang. Dan ini tuh panjang banget. Panjang. Bagus banget sih bentuknya dan ini juga bisa di-adjust. Nah, aku tuh dapetin ini, aku beli di Pasar Senen di Jakarta. Jadi itu tuh khusus baju-baju thrifting gitu. Harganya cuma 50.000 rupiah. Tapi aku lupa untuk nama tokonya karena bener-bener pusing banget tau gak sih kayak di Pasar Senen itu tokonya kayak kelihatannya sama semua gitu loh. Dan Kada, kan aku kada fokus nang dipromosiakan beliau nih. Ih, aku lebih fokus ke anunya kan. Ih, maksudku tuh kayapa ya lah, bagus sebagus-bagusnya baju nih gasan bebinian, kan kami di sini kira modelnya kada apa ya, maksudku tuh kami di sini katujunya tuh buhan pian kada bebaju kaytu nah. Ya, jadi sebaik-baiknya baju nang pian pandang kan kami tetap ai di sini katujunya pian kada bebaju. Sesat. Kan hungangnya aku jua. Nah. Saya mau ngasih challenge, cari benda ini di empat cangkir ya, cari ya. Ya. Cari. Oke, oke. Kita mulai. Satu, dua, tiga. Oke, boleh dicari. Ya, Anda benar. Ungangnya, cangkirnya tarang. Heh, seledrel jua eh. Nah, leh. Oh shit. Aduh, hai. Asek. Nah. Model apa leh? Tak ulangi nah. Model anu banar tuh nah. Oke. Waktu umpat aku bejugit jadinya kan. Ih, anum aja nih pinanya kawan ai. Cuman urang banua kah lain kah? Sudah kusaranakan buhan ikam nih kirimi video urang banua ja kawan. Jadi nyaman model apa kesempatan handak bedepat tuh kan ada 50% kaytu nah. Kan walaupun banyak mahayal kita di sini kan. Datangi kami sayang lah, nah. Kami bewarungan di Pandan Sari. Nah, kawan. Gintap sayang ai, kena tu datangi haja pang babuhan supir haja. Bebarang babuhan supir kah, buhan tambang kah, buhan siapa kah datangi ha. Ataupun teronton kah terenten kah, nah, kenapa jua? Teronton terenten. Di mana tadi jah? Han, didatangi kawan ai. Tampulu biniannya kena menyuruh. Dimapa lagi kam salingar lagi kandaraan. Ya, lembet lagi dari nang parak lah, manunti lah, mun jauh jangan, jangan tuh hungang, jangan, jangan bosku tuh datangi nang parak kan, kasian kan, kan promosi nih, artinya kan warungnya hawai ya kalo leh, jadi kawa promosi mah, promosi cuma madahi kaytu nah, menyurahkan minta datangi. Nah, apa dari apa aku nih, watas susulait ya kalo. Oke, next. Nah, bocil. Eh, woi. Nah, leh. Woi, muda nang pak pak ya. Heh, mau sekolah SMA ya masih urangnya. Hah, nah. Mulai harat mamupuh. Ih, bilang eh apa kena gananya pian ding, he aduh, pina gatal ding ai, kena datangi sini, kami anu ai manggaruakan lah, kan gatal lo, gatal kan. Modus. Nah, ungu jagoanku kawan. Kan. Nah, umai, umai. Aduh. Eh, nang kaya ini kawan nih, iya nang bepatahan di dalam kan. Cagar patah di dalam, jangan, jangan. Kada jadi aku, ih, udah gencang banget kan anuannya, kukulaknya kan. Lalu kami di sini bingung kaytu nah. Ih, handak maambil bibit kah kada kah? Mun cagar nang kaya ini guyangannya kan kita patah di dalam, kadada nang kawa anunya, kada kawa ditambahi, kadada tatambahnya patah nang itu kam harau. Nah, kuning. Aduh, hai. Nah, Bambang. Nah. Ah, pak. Aduh, hai. Nah, udah pam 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 udah, heh, jugitan ini macam-macam leh, manguning maka bungas banar tapi lain urang banua sayangnya, kawanan buan ikam ini kan udah kata masih di sini nah. Ih, cuman aku ketujuh pang udah slebel slebel pak pak pak, heh. Aku di sini udah mahayai jua gawian kan, sadar lah bubuhanmu, han, jangan tapi mahayal. Nah, Chinese Indo. Ah, ya pulang lagunya kawan. Oh, tak santai kawan nah. Tak santai, pak, tahu tak santai pada nang tadi. Ih, bungas banar jua, heh, bebem nek eh kan. Wah, tak santai, pak pak ya kaytu nah kan. Ih, aku tapi banyak komen kaytu nah maksudku, ih, bun ikam nih model mulai kita tambus hayalan berjemaah di sini nah modelnya. Ih, kaya ini kan bungas banget ya kali pas di tangan kaya itu nah, ya kali kan, mahayal pulang. Ih, oke, next. Nah, amang. Bojone rewel. Dijolna cilik-cilik ngene iki lho loro, guys. Sing penting abang. Aku nek mbek abang iki rumangsaku, Pak, rasane kudu COC, guys. Ih, amang kah? Abahnya kah amang kah? Amun amang lanji bakatuha judulnya ngini kawan ai. Tapi kita sangka baik aja ya kalo leh, mungkin abahnya ya kalo leh. Eh, abahnya datang, mana abahnya? Pak Ajong ja amangnya tuh kamu. Nah, kata-kata leh. Nah, ketika orang yang gue sayang tiba-tiba berubah dan cuek. Gue aja kalau dia suka banget. Kisahnya sakit banget ya kalo leh. Tapi yo kawan nih, aku nih kawan nih, buhan ikam sakit hati tuh aku bisa aja jua sakit hati. Han, jadi aku mengerti aja buhan ikam tuh kan galau kayak itu nah. Han, bisa tiba-tiba orang nang ikam sayang tuh kan berubah, cuek. Wahini kawan ai, bibinian kada kawa ditangguh sifatnya. Makanya buhan ikam jangan terlalu bucin mendalam kayak itu nah. Han, aku nih mamadahi aja pang jua, aku bisa ja jua kayak itu. Jadi aku mamadahi buhan ikam tuh aku sambil mamadahi diriku saurang. Kayak itu pang kawan ai perkara dalam berhubungan nih, mun kada sakit hati atau nikah lah kan, takawin, maksudku tuh mun takawin syukur ya kalo lih. Buhan ikam tuh jangan nikah karena sudah umurnya atau karena sudah waktunya, tapi menikahlah karena dia orangnya. Ha. Nah lih. Begini untuk segala yang telah Allah titipkan pada saya. Oke, apa garang jar? Beta janji, beta jaga untuk selamanya. Manis banar orangnya teh. Ih, lagunya beta janji, kayak itu kan lagunya beta janji, beta janji nih. Nah, buhan mau di sini nah lakiannya kah biniannya kah? Ya, aku nak memadahkan sedikit di sini nah. Han, buhan ikam tuh lah misalkan masuk di dalam kebucinan-kebucinan, han, maksudku tuh bilanya rarahat bahagianya tuh nih jangan meutarakan janji. Ih, kada baik kawan ai meutarakan janji nang kena ikam belum tahu ke depannya kayak itu nah. Han, lawan jua bebinian ya, teruntuk bebinian lah, bisa bae bebinian ikam wahini ikam udah mau unjai, begaya-begaya ja. Begayanya tuh nah, maulah jatuh cinta, tapi sayangnya jatuh cintanya tuh begaya. Han. Nah, ading. Kekasih, hei, di mana kurangnya aku padamu, sehingga ayah ading ai pian nih bagus eh, han. Cuman lah, pian nih terlalu datar kayak itu nah, maksudku tuh kayak apa tadi, diayunakan saikit, mau menyanyi tuh bagus suara pian nih ding ai sebenarnya. Kan udah diulah dangdut kah? Kayak itu nih jangan datar. Kekasih, di mana kurangnya aku padamu? Nah, kayak itu kah? Eh, aku nih udah kisah yo memadahi ya kali. Iya yo ha. Eh, sehat-sehat ding ai. Berokok deras, nah, bagawi kulir, iya, makan gancang, iya, cita-cita jadi orang sugih. Tahi. Ah, mah. Cita-cita jadi orang sugih kan. Cuma nang kayak ini orangnya nah bepandir, rambut kuning pian mang. Emang bujur pang jar inya nih. Han, mahayal cita-cita sugih kan tapi urangnya what the fuck banget. Jangan kawan, buhan ikam tuh bilanya cita-cita sugih sesuai lawan usaha ikam, ikhtiar kayak itu nah. Jangan model banyak nang apa, mahayal. Aku nggak cantik, iya, tapi aku imut, Bang. Iya. Buat editor jedag jeduk. Yuk gas. Nah. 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 Ah, ding ai, manis pang pian sebenarnya. Jedag jeduk. Eh, di sini kada ada jedag jeduk ding ai. Sini adanya gedok. Oh, hungang. Nah. Yo 03. Nah, baju nah. Yo Sony Pico. Yo 03 Kauri. Oh shit. Oh. Hei. Heh. Ungu dalamnya. Ini nah, maksudku nih di belakang nang baju, nah di belakang stok nih ungu. Ya, kajang barang ya. Ya, ganal lah. Nih, tembok di belakang. Bingung aku kawan ai, handak komen apa jua di sini. Han, habisan pandir aku nih kawan ai. Ayo ha. Oke kawan, jadi kita sudah beda tadi keluar bermuter-muter di sana. Ih, aku kawan ai, apa ya? Merasa kurang di video kali ini. Ih, buhan ikam tuh kirimlah nang lucu-lucu jua. Jangan bebinian tunggal. Kan minta tolong bae nah aku nah. Ih, bingung aku bilanya kebanyakan binian nih kawan ai. Ih, aku aur mahayal aja gawian. Ih, timbul kan habis mariak nih model ke anu. Ya kawan ai, mungkin sampai sini aja video kali ini. Jangan ingat like, comment, dan subscribe. Terima kasih buhan monster menonton sampai akhir. See you in the next meeting. Bye.